Ruko, ruko, ruko. Hey, etu nohobo. वो नहीं होगा। बचते, बचते। कोई बात नहीं। Aji to sabse dangor mas moi hoise. Jal tu. Ase nu, uthai ase. Mas dangor ro. Jal tu. Wait, wait, wait. Olai ase. Aru olaise. सबसे बड़ा मच्छी आज मैं ही हुआ है। Etu kintu bhal na. मैं सोचा पानी में तो बड़ा नहीं होगा। Oh bhai, ekjon yate ahibo paribo? Etu rusi tani bole. To. Bola, etu ulabo. Etu free thakibo. Nai, tate thaka khan. Hoi. Free thaki ase. Uji, uji, uji. Problem da. Ma problem la nang ta kya? Bhai, ta chang step chai. It's okay. Moi niche la tu tani lobo. Ai, to dum la to kya na? Adong de. Adong de, adong de. Hallelujah. Aa gaya machhi. Bhal hoise, sir. Please try kuri. Nikita, नहीं होने वाला आपका। मेरा कुर्सी कहाँ है? Oi, che. Che, Ali. Na, bas, bas, jang, bas, ya, sabana. Ha. Nila. How was it? It was wonderful. The biggest fish. This is the first time, na? After a long, long time. After a long time. Ah, bukan teman lah, eh? Wow, wow, wow. Nang, eh, kasta, kala. Aida. Kuang tame bang wa ha. ठीक है, ठीक है। Hey, nang, extra min la. Kamji, kamji, kamji sa ka. चलो। टानो, बड़ा वाला है वो। ये देना। चलो, चलो। बड़ा वाला है। नीचे का टानो, भाई। आज मैं ही मच्छी बन गया था। Mohan भाई फंस गयो। How was the day at fishing today? Oh, it was really good. But whether I was the fish or the fish were the fish was the only biggest problem. But worth the try. The sands were too thick. Light people like them have to. But we hope we get at least some catch. Rumal ase kunba?